Ko e hagofua he faahi tapu nei ne fakahoko e taha fakaakoaga he BCN mo e kautaha Kilocutz mo e taha pulotu mai fafo, ke lata mo lautolu e tau tagata gahua ke he tau faahi fakapuloa, mo lautolu kua manako ke fakaako e tau puhala talaga ke he tau fakaholoaga ke lata mo e TV, mo e falu gahua foki. Ko e fakaholoaga nei ne fakatupe he taha fakaholoaga he kautaha UNESCO ko e IPDC, ke fakaako e tau puhala ke poki mo e tapaki e tau ata, po ke fakaholoaga, ke he tau puhala ke fakaaoga e tau koloa ke talaga aki e tau ata nei mo e falu foki. Pehē e pulotu mai fafo ko Gary Foster, ko e tau fakaholoaga talaga ata kifaga, ko e gahua ke haofia oti e tau tagata kua gahua ke he taha fakaholoaga, ke mailoga ko e heigoa e tau mena hako ke taute, ko hai ka taute, mo e ko e heigoa e tau mena ke taute aki. Falu he tau fanau ne hoko atu ke he fakaakoaga nei, fiafia a lautolu ke he tau fakaakoaga. Laulahi e tau mena kua fakatali ki ai, tuga kua fitā e fakaako ki ai, ka e fiafia, mo e amanaki ni ke fakalaulahi foki e maamaaga haaku ke he faahi gahua fakapuloa ha tautolu ke he ha tautolu a motu. Mo e amaamanaki ni ke holo mitaki mo e lahi e maamaaga ke mua atu ke fakaaoga e tau pukeata. Ka e nākai ni ka pihia foki ka mogo atu ke fakaaoga ke tuku ke he computer. Mo e tukutuku e tau mena ne kua fitā ke o atu ke poki. Ko e fakaakoaga ha mautolu ko e lata ni mo e tau tagata ne fakaaoga e tau pukeata. Mo e kau ni mai ke edit e tau gahua he kau pukeata ia, ti tuku i loto he computer. Fiafia nakai a koe ke taute e tau fakaholoaga pehē nā? Fiafia. Tapu pehē nā ke fakaako mai a mautolu ke fakaaoga e pukeata ka e puhala fakaaoga. Fakaaue ni ke he taha pulotu ha tautolu ne fakalataha mai ke he faahi tapu nei ke he fakaholoaga ia ha tautolu, mo e amaamanaki ni ke liu fai fakaakoaga mooli kua iloa, ka e manako agaia ni ke fai maamaaga atu foki, ke fakaholo ki mua e tau gahua, ka e mua atu ke he faahi gahua fakapuloa ha tautolu a motu. Ko e hafagiaga he fakaholoaga nei ne hukui he Fakatufono ko e Lilifu ko Esther Pavihi, pehē a ia he haana fakamatalaaga ko e Fakatufono manako ke fakaohooho mo e fakamalikiti ki mua e tau gahua ke he tau faahi fakapuloa, pihia foki ke he tau pisinisi i fafo. So ko e tau pisinisi ikiiki tuga ia ha Kilocutz, pihia foki ni mo e faahi fakapuloa, mitaki lahi ke tumau ke fai fakaholoaga, ke atihake e tau puhala gahua, ke he tau puhala talaga he tau fakaholoaga fakapuloa. Amanaki e pulotu ko Gary Foster ke liu atu ki New Zealand he aho a pogipogi.